Te nosta sozietà à l sport na funzion che va sëura l senificat ora dl se museré un cun l'auter. L ie dantaldut n stil de vita y n'ega burvanda de valores che te nsënia a afrunté i rëms dla vita. I genitores ie per chël chëi che, a na maniera belau subcunscia, dà inant la pascion per l sport. La familia Dejori, cun la muta Verena che fej biathlon y Daniela che fej saut, ie n ejëmpl viv y cuncret te chësc cont. L prim sport fova plu che auter juech dla codla, ma pona son jit for cun la roda y jit sa mont, po fovel pallavolo ënghe, y zënza duta l'ativiteies dedora m'à for sapù scialdi nteressant y bel y m'à for dat scialdi, y chël ie n valor che sënte che prove ënghe a dé inant a mi mutans. Sci, mi genitores ie scialdi sportives y i nes à for tëut pea a jì cun i schi y a pudejé, y per chël rati che giaton bel da cësa ora halt pea de fé sport, y ne pudësse nia imaginé fé nia sport. Per Verena ie l biathlon zeche de plu de mé na atività da fé nscila danterite danterora. I resultac ie nscila na motivazion per jì inant i vares che pudëssa n di o l'auter purté a fé ora de n hobby n lëur. Sci, n ulëssa for ruvé te n corp, mé che l ie nia tan saurì coche n se pënsa. Śën ulëssi n iede ruvé tl comitato y po cëli coche l ie, ma sci, ulëssi bën n iede ruvé inant. L sport coche elemënt che sburdla i jëuni a giapé na si autonomia y a svilupé n'artenienza dan la dificulteies. Y chësc cialan de cuncé ite tl puzzle dla furmazion emotiva, atività agonistica y resultac de scola. Sci, a mi me sà te chësta scola scialdi saurì, che la sustën che posse jì a trainieren, dantaldut chëi doi dis danmesdì che pudon jì a trainieren, chël ie scialdi saurì. Y logisch muessen mparé n grum y muessen lauré per giaté bon voti, per ruvé inant, l ie nia che tu ruves tla sportiva y muesses fé nia, muessen mparé y chël ënghe scialdi. Ma sce n se prova, iló vala scialdi saurì y, coche dit, cun l training me sà scialdi saurì. La dumënia ie pona l di ulache tres la garejedes cëla la familia de cunlië i nteresc defrënc. Per Werner ie chësta l'ucajion per dleghé te un l lëur da fotograf y l vester pere. Ie tole sambën for pea mi aparat y feje ju fotos, chël toca leprò, chël se lascia bën ënghe cumbiné scialdi bën, pona tres chël che son ënghe tl cunsëi dl schi club, butela a avëi pona material da pudëi pona avëi tl archif y fé la Broschüre y mustré, y po vala te un. Ma l ie ënghe mo la doi mëndres te familia. Tlo à mami la ncëria diplomatica y nia for saurida de cialé de ti fé drët a dutes. Datrai fej propi la mëndres che dij: no, nëus ulon nia jì a cialé na gara, ajache me sà da stufé sté sun ëur de pista. A mi ne me sà da stufé, ajache cunescion duc i atlec, ënghe chëi oradecà, cunescion i genitores, po ies iló che t'ies n pue laite te chësta fiëura. Po muessen einfach ti spieghé ala majeres, sce ncuei o chësc fin dl'ena ne unions nia pea, pona se spartions te chël cajo y fajon cialé che la doi mëndres te chël cajo ruve ënghe pra si pert. Sci, ëiles se stufa bën ala garejedes, ajache ëiles dij: n vëij mé coche n sauta y po iel bel finà, pona. A mi me sal bën nteressant, sci, a udëi. Ma tl cërtl dla familia à l'oma mo n'autra funzion ora de chëla de tifosa. Datrai, canche ala atletes ne ti vala nia coche les se pensova, vala de bujën de na empatia sterscia. Sce la ti à butà, po me sà for bel ënghe a mi, y sce la à n iede n pue butà manco, po muessen mefun n pue plu sté plu daujin, y percie pa nia y co, y po ëiles rejona gën n pue, y ies belau n pue n pitl psicologh uni tant, y l ie veramënter nia for ganz saurì. La familia cëla nscila inant cunscidran ciuna streda tò dan l trëbe dl mond dl daunì. Cunscidrazions ogetives y raziuneles se mescëida nscila adum al sëmi de fé n di o l'auter l gran saut tl sport profescionistich. Tl saut ie chësta puscibltà, possa vester bën n pue majera che te n'autra disciplina, pervia che iló ne n iel nia truepes che fej chësta atività, iló sons nëus, Südtirol, sons sowieso mé i unics che fej chësta, tla Talia n iel puec, perchël la puscibltà de ruvé tla naziunela y de jì a fé cumpetizions ie do la rata bëndebò granda, sce n à na cërta cualità, nsoma. Sci, ie ulësse bën ënghe ruvé tla naziunela, ajache Lara Malsiner, chëla ie pu ënghe bele tla naziunela y la ie mo bëndebò jëuna, y perchël chël uei ënghe arjonjer. La familia coche sustëni per abiné n balanz sann tl sport, acioche l colp ne pëie nia via de reviers. La tiza essenziela, de chël iesi duc a una, dëssa ala fin di conc vester l se sentì bën canche n se dà ju cun l fé sport. Nëus coche genitores sburdlon nia plu che tant, ajache l muessa vester na pascion, ajache sce l ie nia la pascion, tlo po vala sowieso nia. Sci, logisch iel for valguna persones che uel propi vester extrem boni y che uel ënghe arjonjer n grum, y iló for, iló me pënsi: l ie bën bel, ma sce l ie propi massa sul serio, po me sal ënghe nia plu bel. Y chël ie per me mpurtant, che l feje ënghe ajache é legrëza de fé l sport. Dal ann 1993 ons a Urtijëi la berstot S'Ancunté. Na sënta, chësta, che se stiza sun la lege Basaglia, n psichiater che ova udù ite l gran debujën de ne esilië nia la persones cun problems psichics dalonc da cësa. Tla berstot scuneda possa i pazienc nscila ti jì do a n lëur, tl cajo cuncret a chël dl lië libri, mantenian l cuntat cun si luech. Nëus ti cialon de ti judé dantaldut al scumenciamënt, canche i ruva tlo, a giaté inò na rutina de lëur. Truepes che ruva tlo ne n'à per n pez plu lonch nia plu laurà y ëi à de bujën de unì acumpaniei n mumënt te chësc mond dl lëur, ulache l vën udù dant la puntualità da scumencé, la cuntinuità ntan l lëur. Y nëus cialon de ti dé mesuns a la man de ruvé a n cër livel, che tl daunì de pudëi ënghe ruvé ora a lauré sul marcià liede. Es ist die Entwicklung in die Richtung gegangen, dass gesagt worden ist, Personen mit psychischer Erkrankung brauchen die Nähe ihres Heimatorts, sie brauchen die Nähe ihrer Sprache und man soll schauen, einfach diese Personen wieder in der Gemeinde, in der eigenen Gemeinde zu integrieren. Genauso wie zum Beispiel alle jetzt die Einrichtung in Pergine gekannt haben oder kennen. Das war zum Beispiel eine Einrichtung, wo gesagt worden ist, die wird geschlossen und die Personen, die zum Beispiel von Gröden dort untergebracht waren, die hat man müssen schauen, einfach vor Ort wieder zu integrieren. N à per fertuna pudù abadé ti ultimi ani n svilup a livel de umanità. Nia for defati tla storia univa la persones amaledes psichicamënter tëutes ite te n pruzes de inclujion. Chësc fova de saldi piec, chësta persones univa scundudes, pudova nia viver danter la populazion, no? Chël muessen ënghe dì, stac esclusc da la dlieja, da duc, no? Chësc muessen pu dì, ma la fova nscila. Per i pazienc dla berstot S'Ancunté vala dantaldut n iede de zeche: de giapé inò ite na cërta rutina. Ëi ie cuntënc sce ëi vëij che ëi ie boni de scumencé n lëur y de finé n lëur, y ënghe de se miuré cun l tëmp, de aumenté si capaziteies, y pona nscila aumënta ënghe l valor de ëi nstësc. La se trata de valorisé la cunsapevulëza, na cunsapevulëza suvënz adumbreda dal nibl dla mënt, y de renfurzé tres l lëur nstës la crëta. Ti dé nscila inò fla ala denità y ala individualità dla persona. Mir gefällt gut, dass man eigentlich auch ein bissel kreativ sein kann. Man muss nicht unbedingt jeden Schritt genauso machen. Man kann ein bissel selber variieren und schauen, wie es am besten geht oder wie es am schönsten wird. Und ja, gefällt mir viel. Es ist einfach die Genauigkeit. Man muss ganz genau sein. Oft einmal kommt's auf einen Millimeter drauf an und sell, ja, das gefällt mir auch. Ie é fat fin a damprima la mami. Y śën sons tlo, y śën feji n pue cujì de dut y daldò udron cie che l sauta ora. Dlongia la berstot ons nce la sënta per sté adum. N zënter ulache l valor primordiel dl tuché adum, dl vester pert de zeche, vën zidlà de gra a l aiut de Tania y dl moler Walter. Ël ti sta daujin ala grupa se dajan ju cun l'ert. L'mpurtanza ie che ëi posse avëi n di cun na cërta che ti dà, ulache i ie nia sëui, ulache i se sënt che i fej pert dla cumunità, chël ie dantaldut la cossa plu mpurtanta de dut, no? N luech per n valguni mo dalonc dala paladina dla vita da uni di y che fej nscila nascer te velun vel pesimënt, dumandes de stlarimënt. Po ti respuendi: unide via a cialé, la strutura ie davierta a duc. Nëus son nia na strutura stluta, son davierc a uni dumanda y a uni, pudëis unì a cialé, pudëis ve rënder cont nstësc che nëus son persones che duc nëus, on n problem psichich y ulache n ie nia plu da lëur, ulache adurvon einfach n post ulache pudon se abiné y pudëi sté adum, po pudëi fé zeche y pudëi gestalten cun denità. Sambën iel persones che dijerà: ma chisc dëssa nia se astilé nscila, chisc ie pu mé frec, chisc ne uel nia lauré. Ma n dëssa nia se desmincé che la malatia psichica à n gran, n vëij nia che zachei ie amalei, ma l ie tlo suvënz dovia na gran suferënza y de gran problematiches ënghe. La berstot S'Ancunté se tën dant n fin tler dan i uedli: chël de purté n di o l auter inò la persona a ti jì do a n lëur reguler, savan nscila da se rëjer. Wenn ich ein konkretes Beispiel hernehme, dann haben wir auch erst vor kurzem eine Person entlassen, die auch diesen Weg gemacht hat, war lange Zeit zu Hause, hat keine sozialen Kontakte mehr gehabt, ist nur daheim gewesen und hat sich total isoliert. Hat dann angefangen, den Weg in der S'Ancunté zu gehen, hat dann angefangen, Praktikas außerhalb zu machen und ist dann effektiv übernommen worden vom Altersheim St. Ulrich. L dé y l giapé devënta nscila na simbiosa, na sinergia che passa dantaldut tres l cuer, ajache ala fin di conc ie i sentimënc essenziei dla vita medemi per duc. Y sce n vëij che i va da porta ora dal lëur cuntënc, pona ie chël per nëus bele truep.